Men Abduxaliqov Bahram, Qaraózek rayonınıń turǵını. Ózi jumıssız edim aldın. Házir men jaslardıń esabınan 50 sotik jer alıp qoyıppan. Xalıqqa egin-tegin egip, arzan baǵada jetkerip beriwge tırısıp atırmız. Házirgi waqıtta pomidor egip, qawın-ǵarbız egip, xalıqqa jetkerip berip atırmız. Aldın úydiń qaslarına kitay qıytaq jerlerge pomidor, qıyar egetin edik. Házir mına jaslarǵa tárepinen berilip atırǵan jerler diyqanshılıqtı jáne rawajlandırıwǵa, keńeytiwge tırısıp, jer alıp egip atırmız. Házirgi waqıtta pomidor egip qoyıppız. Mine, pomidorlarımız jaqsı házir gúllep atır. Ekpesten aldın jerlerimizdi jaqsılap suwǵarıp aldıq, súrdik, tegisledik, jáne tóginlerin tóktik óziniń tógetin. Endi óziniń jerdiń kewine ózi taptan shıqqannan keyin bir úsh-tórt kúnnen suwǵarıp turamız. Jılda ózlerimiz usınday mayda-shúyde diyqanshılıq, pomidor, qıyar jetilistiremiz. Qıyınshılıǵına, ózine jarasa qıyınshılıǵı bar. Házirgi waqıtta bulardıń qıyınshılıqları pomidordı tuqımnan shıǵarıp, teplicaǵa egip, sodan atızǵa otırǵızıp atırmız. Tuqımnan ekkenimiz ózlerimizge hám tuqım jaqsı isenimli boladı hám tez rawajlanadı. Bazarǵa qaraǵanda jaqsı náller boladı. Mına ónimimiz 45-50 kúnde jetilisip tayar boladı. Usıdan keyin, Quda qálese, pomidorımızdı xalıqqa berip bolıp, ornına basqa egin egip, jerimizden únemli paydalanıp atırmız. Usıdan keyin jerlerimizdi budan da beter keńeytip, jetilistirgen ónimlerimizdi kóbeytip, eksportqa shıǵaratın niyetlerimiz bar.